واجاں ماریاں بلایا کئی وار میں، واجاں ماریاں بلایا کئی وار میں، کسے نے میری گل نہ سنی۔ واجاں ماریاں، مینوں آساں دیاں بیڑیاں چ تار کے، مینوں آساں دیاں بیڑیاں چ تار کے، ویندا رہیا مینوں سامنے کھلار کے۔ گوتے کھان لگا جدوں وچ کار میں، گوتے کھان لگا جدوں وچ کار میں، کسے نے میری گل نہ سنی، واجاں ماریاں۔ واجاں ماریاں بلایا کئی وار وے، کسے نے میری گل نہ سنی۔ ہائے، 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 ہائے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں دیدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، اج ساڈے سٹوڈیو دے اندر ایک ایسی شخصیت، ایک ایسا فنکار، ایک ایسا آرٹسٹ کہ ورلڈ فیمس شخصیت ساڈے نال موجود ہے۔ ناظرین، میں سمجھدا کہ انہاں دے جیہڑی ایک انسان دا انٹروڈکشن ہوندا ہے، تعارف ہوندا ہے، او انتہائی ضروری ہوندا ہے۔ تاں ناظرین، ہک چمٹے دا رنگ، ہک او رنگ جیہڑا ہک قدیمی کلچر، ہک او رنگ جیہڑا کہ ساکوں پہلے ٹھیٹراں دے وچ، اج توں اگر اساں 30، 40 سال پہلے دی گل کروں، تے میلہ ٹھیٹر دے اندر ہک ایسا کلچر، ہک ایسی ثقافت، ہک ایسا رنگ نظر آندا ہائی کہ چمکیلے کپڑے، ہتھ چ چمٹا، اور اوں شخصیت نے لاہور توں سفر شروع کیتا اور ول پوری دنیا دے اندر اپنے چمٹے دے نال ہر شخص کوں نچایا، گوریاں کوں، انگریزاں کوں، پاکستانیاں کوں نچایا۔ تے اوں شخصیت دا نام ہائی عالم لوہار۔ اور او سفر تھیندا تھیندا، ول اوں توں بعد ایک ایسا نام آیا، انہاں نے وی اپنا پوری دنیا دے اندر ڈنکا منوایا اور اپنے فن دے ذریعے پوری دنیا دے اندر اج تک انہاں دا جیہڑا ہے، او ایک وزن برقرار کھڑا ہے۔ انہاں دا او کم جیہڑا ہے برقرار کھڑا ہے۔ تاں اوں شخصیت دا نام ہے لالا عارف لوہار۔ اور او سفر جیہڑا ہے کافی سارے فنکاراں دے وچ ڈیوائیڈ تھیا۔ او کلچر، او ثقافت، او چمٹا، او رنگیلے کپڑے، او چمکیلے کپڑے، یعنی اساں ایویں کیوں نہ آکھوں کہ او یعنی کڈھائی آلے اور او سیپاں آلے کپڑے پا کے تے کافی سارے فنکار منظر عام تے آئے۔ لیکن اج جیہڑی شخصیت میرے نال موجود ہے، میں تہاڈا زیادہ ٹائم نہ گھنساں۔ اوں شخصیت نے وی سیم اوہو کردار ادا کیتا اور اوں کلچر اور اوں ثقافت دے نال جڑا ہویا شخص ساڈے نال موجود ہے۔ اوں شخصیت دا نام، ویسے تے او کہیں تعارف دے محتاج کائنی۔ تے اساں سب توں پہلے تے انہاں کوں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف، جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو چ آون تے ویلکم آہدے ہیں، ست بسم اللہ، جی آیاں کوں، کیونکہ ساڈے سرائیکی وسیب دے لوگاں دی روایت ہے کہ محبت اور ویلکم اساں بڑے نرالے طریقے دے نال کرنے ہیں۔ سائیں عاصم لوہار صاحب میرے نال موجود ہن، میں آپ دیاں محبتاں دا تھورائت ہاں، آپ دیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ آپ نے جھوک کوں عزت بخشی۔ تاں سائیں عاصم لوہار صاحب نال گفتگو کریسوں، آپ دے کولوں جانسوں کہ آپ دی موسیقی دا سفر یا ایہہ چمکیلے کپڑے، یعنی ایہہ سوانی آلے کپڑے پا کے، چمٹا وجا کے، مخلوق کوں نچا کے، ایہہ نچاون دا تہاکوں فن کیویں ملا؟ کڈن توں تساں ایہہ، مطلب، فن دے نال وابستہ ہیوے؟ اور اج اگر میں گال کراں تاں پوری دنیا دے اندر آپ دے گاونے، آپ دے کم کوں جانا اور پہچانا ویندا ہے۔ میرے ہمسایہ ملک دی اگر گال کیتی ونجے تاں انڈیا دے وچ پنجاب جیہڑا ہے، پنجاب دے جیہڑے فنکار ہن یا پنجاب دے جیہڑے لوگ ہن، او ایں ثقافت کوں، ایں چمٹے کوں اور ایں رنگ برنگے کپڑیاں کوں بڑا پسند کریندن۔ تاں ناظرین، آؤ گفتگو دا سلسلہ شروع کرنے ہیں سائیں عاصم لوہار صاحب دے نال۔ انہاں نال اساں ڈھیر ساریاں گالھیں کرنیاں نے، کجھ انہاں دے اندروں اج اساں راز و نیاز دیاں گالھیں وی انہاں دے نال کرنیاں۔ تے تساں میرے نال رہسو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال چال ہے عاصم بھائی؟ طبیعت، صحت، مزاج کیسے؟ اللہ دی بڑی رحمت۔ تساں سناؤ۔ جی، اللہ دا احسان، شکر تے الحمدللہ۔ سب توں پہلی تے میرے کوں خوشی ایہہ تھیندی پئی ہے کہ تہاڈی جھلک دے وچوں سرائیکی نظر آندی پئی ہے تے یقیناً آونی وی چاہیدی ہے۔ کیسا محسوس کریندے پئے وے جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو چ آ کے؟ رضوان صاحب، بڑی خوشی ہوئی اتھے آ کے۔ تے میں اکثر تہاڈا پروگرام ویکھدا رہنا تے بڑے بڑے فنکاراں نوں تساں پروموٹ کیتا۔ تے میرے خیال وچ اے وے سرائیکی وسیب دے لحاظ نال ایہہ جھوک ٹی وی جیہڑا ہے، ایہہ سب توں وڈا چینل ہے۔ تے بڑے بڑے فنکاراں نال، بڑے بڑے ادیباں نال، شاعراں نال اس چینل دے اُتے میں دیکھدا رہنا، تہاڈیاں ملاقاتاں، تہاڈیاں محبتاں۔ تے بڑا دل خوش ہویا ہے جھوک ٹی وی تے آ کے، تہانوں مل کے اور اس وسیب دے لوکاں نال مل کے بڑی خوشی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی عاصم بھائی۔ لاہور ہووے یا سرائیکستان ہووے، سرائیکی دھرتی ہووے، اوویں تے اساں ہک ڈوجھے توں انج کائنی ہے، کیونکہ ایہہ ساڈا سارا خطہ اپنا ہے۔ لیکن جیہڑی دھرتی تے اساں ایں ٹائم موجود ہیں، ایکوں سرائیکی وسیب آہدن، ایہہ اولیاء کرام اور اوصیاء کرام دی دھرتی ہے۔ ایں دھرتی نے ہمیشہ توں فاصلے کوں ختم کیتا ہے، محبت اور بھائی چارے دا پیغام دتا ہے۔ جی بالکل، ایہہ گان توں علاوہ مینوں ایہہ بڑی خوشی ہے کہ اولیاء اللہ دی ایہہ دھرتی ہے۔ میں اتھے آ کے تے بڑا سکون محسوس کرنا۔ جیہڑا وی بندہ آندا ہے، او واقعی محسوس کردا ہے۔ تے میرا تے اکثر ایہہ سرائیکی علاقیاں چ آن جان، تھیٹر دے لحاظ نال، بہاول پور، رحیم یار خان، صادق آباد، اپنا ملتان، ایہہ سارے کوٹ ادو، ایہہ سائیڈ ساری سرائیکی علاقیاں چ میں کافی پھریا۔ یعنی ایویں آکھوں کہ اتھاں لاہور توں بعد تہاڈا ڈوجھا گھر جیہڑا ہے، او سرائیکی وسیب ہے۔ ایویں، ایویں، ایہدے چ کوئی شک نہیں۔ تے اچھا عاصم بھائی، میں چاہساں کہ اساں تھوڑے جیہے ٹائم وچ ڈھیر ساری گفتگو کرنی ہے۔ میں ہک دفعہ ول تہاڈا تھورائت ہاں، تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ کہ تساں جھوک کوں اپنا سانجھا ٹی وی سمجھا اور جھوک کوں عزت بخشی، کیونکہ تساں لوگ ساڈے سفیر ہو۔ اور خاص طور تے گلوکار تے ہر آہدا ہے کہ میں سفیر ہاں، لیکن میں سمجھدا کہ تساں لوگ ایں واسطے زیادہ سفیر ہو، کیونکہ تساں ثقافت اور کلچر کوں پروموٹ کریندے وے۔ تہاڈا مطلب سفیر، تہاڈا جیہڑا ہے، ایہہ گل تہاڈے نال زیادہ سوہنی لگدی ہے۔ تاں اپنے تساں، تہاڈا جیہڑا سفر ہے موسیقی دا، ایہہ چمٹے دا، ایہہ کڈن توں شروع تھیا؟ ایہہ بڑی لمبی کہانی ہے رضوان صاحب۔ میں بالکل چھوٹا جیہا، جدوں عالم لوہار صاحب گاندے سی، بڑا مشہور اک گیت ہویا، واجاں ماریاں بلایا کئی وار میں، کسے نے میری گل نہ سنی۔ ہائے، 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 اچھا۔ اس ٹائم میں دوسری جماعت وچ پڑھدا ساں۔ اچھا سر۔ اس ٹائم تے ایہہ گیت میں سنیا تے مینوں شوق لگا۔ فیر ایہہ گیت نوں میں یاد کیتا۔ سکول وچ جدوں بزم ادب اک ہوندی سی، اوہدے وچ ماسٹراں نے مینوں کہنا، "آ بھائی، سانوں سنا۔" فیر میں نعت پڑھنی، اپنا میاں محمد صاحب دا اک کلام سی، اوہ اک گھگی دا تے اوہ سپ دا واقعہ، اوہ میں پڑھنا۔ فیر ایہہ "واجاں ماریاں بلایا کئی وار میں"، اکثر اتھے مینوں جیہڑے بندے نے سننا، بچپن سی میرا، تے اوہناں بٹھا لینا، "سنا یار سانوں۔" یعنی فیر ٹیچراں نے ڈانٹنا نہیں، تہاڈے نال لڑنا نہیں، بلکہ سننا؟ نہ جی نہ۔ اچھا۔ جے کسے ویلے کوئی ہونا وی، میری غلطی وی ہونی، تے اوہ میری گانے چ چھپ جاندی سی۔ واہ، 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 تے اوہناں کہنا، "چل توں ایہدے بدلے سانوں گانا سنا۔" یعنی ایہدا مطلب ہے تساں جیہڑا ہے شروعات توں جادوگر ہیوے، تہاکوں بندے کوں موہون دا ول آندا ہے۔ نہ جی نہ، ایہہ کوئی گل نہیں۔ ایہہ ساری جیہڑی سی نا، ایہہ محبت سی عالم لوہار صاحب دے فن دی۔ تے میں اوہ جس ویلے گانا شروع ہویا، تے فیر مینوں اوہناں نوں ویکھن دا شوق ہویا کہ میں اوہناں نوں ویکھاں۔ تے فیر جدوں اوہناں نوں ویکھیا تے اوہناں دے اوہ کپڑے شپڑے چمکیلے تے سٹیج تے آنا جانا تے چمٹا شمٹا، تے میں کہیا، "کدی میں وی ایویں گاواں۔" ہاں۔ تے اوہ ویکھ لو، اللہ تعالیٰ نے اوہ میری خواہش پوری کیتی تے اج انشاءاللہ تہاڈے سامنے آں۔ یعنی ہک 7 فٹ دا جوان، ول شیر کڑیل جوان، ایویں سینہ چوڑا تے بادشاہ، چمکیلے کپڑے تے چمٹا لگا ہویا، ماشاءاللہ ول تہاڈی ہائٹ اور تساں اج، مطلب میں سمجھدا کہ عالم لوہار صاحب دا سفر جیہڑا کہ بہوں سارے فنکاراں نے، میں سمجھدا کہ ویسے تے سواں دی تعداد وچ عالم لوہار صاحب دے شاگرد موجود ہن، لیکن اوہ بہوں گھٹ لوگ ہوندے ہن جیہڑے اوں سفر کوں جاری و ساری رکھیندے ہن۔ جی بالکل، بالکل۔ ایہہ رضوان صاحب، ایہہ فن دا جیہڑا سفر ہے، ایہہ بڑا مشکل ہے۔ اچھا۔ کسے وی فنکار نوں پچھ کے ویکھو، اوہ بڑے بڑے اوکھے پینڈے کر کے تے فیر اوہ کتے پہنچدا ہے۔ لوگ تاں سمجھدے نے کہ پتہ نہیں، کیونکہ جڈن کہیں دا کوئی گانا یا کوئی کلام وائرل تھیوے تاں لوگ سمجھدے نے کہ شاید ایندی ایہہ ہک رات وچ وائرل تھی ہوسی۔ میں چاہنا کہ عاصم بھائی، عاصم لوہار کوں عاصم لوہار بنن دی خاطر کتنی کُ تپسیا کٹنی پئی؟ بڑی، بڑی جی۔ اچھا۔ ایہہ حساب لاؤ کہ جویں آہندے نے نا، کالیاں توں چٹے آ گئے۔ اچھا۔ ایہہ اتنی محنت دے بعد اج وی سکھ نہیں سکے۔ واہ واہ واہ۔ آیا کچھ وی نہیں۔ ایہہ تہاڈا وڈا پن ہے سر، ایہہ تو عمر گزر گئی، لیکن آیا اجے وی نہیں۔ اجے وی سکھدے پھرنے آں، اوہ طالب علماں چ آں۔ اچھا، ایہہ دسیسو کہ کتنے کُ گاونے ہن جیہڑے ایں ٹائم تک تہاڈے مارکیٹ وچ آئے نے؟ کیسٹ دی اگر اساں گال کروں یا CD دی گال کروں، یا جویں جویں دور دے نال جدید ٹیکنالوجی آندی رہی ہے، اندازہ کتنے کُ سانگ، کتنے کُ گاونے جیہڑے تہاڈے مارکیٹ وچ آ چکے ہن؟ میرے تقریباً 12، 14 کیسٹ آئے نے۔ اچھا۔ تے اوہدے وچ EMI، ہیرو کمپنی، دوسرا ناز کمپنی توں، رحمت گراموفون توں، ایہہ میرے 12، 14 کیسٹ آئے نے۔ یعنی اساں ایہہ آکھ سکدے ہاں کہ 200، 250، جی، جی۔ گیت تہاڈا مارکیٹ وچ موجود ہے۔ بالکل، بالکل جی۔ اوہناں دے وچ سب توں پہلا گاونا کیہڑا ہے جئیں نے تہاکوں چمٹے تے تہاکوں وی نچایا اور تساں لوگاں کوں نچایا؟ نچان والی تے کوئی گل نہیں، لیکن میرا سب توں پہلے ماہیا اک کامیاب ہویا۔ اوہدے چ بشریٰ صادق دے نال میرا ڈوئٹ ماہیا سی، "سک بال کے سیکے نہیں، جنے مینوں دکھ دینی ایں، کدی گن کے وی ویکھے نہیں۔" ہائے، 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 ہائے۔ تے اس توں بعد ہیرا توں میرا اک نمبر آیا، اوہدا گیت سی، میرا اپنا ہی لکھیا سی، "اج سجن چلے نے عمراں دیاں لگیاں توڑ کے،" واہ، واہ۔ "ساڈے تے ہنجو سڑ پئے سجناں نوں کولوں ٹور کے۔" ساڈا گفتگو دا سلسلہ وی جاری و ساری راہسی۔ میں چاہساں کہ اساں جیہڑا پروگرام دے آغاز دے وچ عالم لوہار صاحب دی گل کیتی، "واجاں ماریاں"، جی، جی۔ کیونکہ ساڈے ناظرین بور وی نہ تھیون، ایویں تھوڑا جیہا ایویں اک انترا استھائی، میں چاہساں کہ اج ساڈے ناظرین کوں ایہہ وی لگے کہ صرف گلاں باتاں چ عاصم لوہار نہیں، آواز وچ وی ایندے اندر، ایندے دل دے اُتے قبضہ عالم لوہار دا موجود ہے۔ جی، جی، کیوں نہیں؟ جی، بسم اللہ۔